بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیزاں، رمضان ءِ نیم گوست شو۔ زی ما گوشگا اتیں کہ وش اتک رمضان۔ مرچی ما چارگائیں کہ رمضان ءِ نیم شو۔ زندگی بھی انچشیں۔ وہد گوزگ یک عبرتے انسان واسطہ۔ بلے جست ہمشیں کہ رمضان 15 روچا، گوستگیں روچاں تو چے کتا؟ تئی اعمال چے بیتگاں؟ پنچیں نماز تو مسیت ءَ کتگاں؟ تراویح و قیام اللیل تو امام گوما ونتا؟ قرآن تو چچو چکرا ختم کتا؟ امام شافعی عزیزاں رمضان ءَ 60 چکرا قرآن ہلاس کتا۔ و باز صحابہ بیتگاں، عثمان بن عفان بیتا، یا شپا قرآن پورا ہلاس کتا، در برتگے۔ گڑا مئے علاقہ چطور ایں قرآن گوما؟ قرآن ماہا عبادتان گوما ما چون ایں؟ چو مبی عزیزاں کہ رمضان پورا ہلاس بی بی، تو انگا گوشگا کہ باندا انشاءاللہ موانا، باندا انشاءاللہ مسیت ما نماز کنا، باندا ما چو کنا۔ ما اے چیزا بزانیں عزیزاں، جبریل ءَ بددعائی کتا کہ ہر یکے رمضان ءَ ہست و سلامتیں و اے گناہ معاف نہ بنتیں۔ جبریل ءَ بددعائی کتا کہ ہر یکے رمضان ءَ ہست و سلامتیں و اے گناہ معاف نہ بیتگاں۔ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا، آمین۔ فرشتیانی حاکمیں و فرشتیانی سرداریں، آ بددعائی کنگائیں و انسان و جنانی شتریں انسانیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئی اوشتا آمین۔ گڑا چو مبی رمضان گوزی تو انگا نقصان توکائے، رمضان تو وابا گوازینگائے و رمضان تو دنیا مصروفیتیاں گوازینگائے۔ گڑا بسنبال وتی وہداں عزیزاں کہ اے زندگی برو، اے وہد برو، واپس نیتیں۔